Snăn lŏ hĭn kâo ăt bi mdêl jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang phung găp djuê anak čư̆ čhiăng Dêga drei, pô klei hlăm klei khăp iêng. Snăn drei rơhĭn, drei jing phung đăo, kâo jih jang phung găp djuê, pô dôk hlăm drei. Rơhĭn drei mâo leh sa čô klei blŭ, leh anăn đa jing khua pô mtô, đa jing pô mtô, đa jing khua čang yang. Snăn tơdah drei dlăng hlăm klei blŭ, ñu ka jăk ôh, ƀiădah lu drei mâo klei bi ai čĕ ti dĭng buăl ñu, hlăm ƀuôn anei, hlăm ƀuôn dih, hlăm ƀuôn ñu, ƀuôn găn leh, hlăm klei hriăm, klei bi blŭ, snăn drei phải dĭng mơ̆, drei čô đa, snăn drei čiăng thâo. Snăn tơdah klei bi blŭ anei, tơdah klei pô đăo Aê Diê, pô sĭt suôr, ñu mâo lu mta klei gleh, lu mta klei arăng bi mŭt, klei arăng brei, klei snăn. Sĭt ti yang jhat ñu, ñu mjăk ôh kơ drei đăo sĭt nik leh đăo dôk. Snăn klei đăo ñu čiăng leh, lu mta klei bi mthua, leh anăn sĭt ti phung bĭt mdrŏng hŏng lăn ala anei, anăn ñu čiăng phung yang jhat, snăn. Dah klei pô đăo dôk jăk, leh nao hlăm klei kpă Aê Diê anăn, lu mta klei bi mŭt, snăn. Drei ƀuh Khua Yang drei Yang Yêsu. Dah Yang Yêsu pô ngă ƀaptem, Y-Yôhan pô ngă ƀaptem leh ngă ƀaptem kơ Yang Yêsu, leh anăn yang jhat mplư ñu, yang mjăk tui tui. Anăn mâo trŭn 40 hruê mlam, Khua Yang Yêsu tŭ an. Snăn ñu mâo klei dưi, snăn. Leh anăn hŏng klei wah lač, hŏng klei kăm ƀơ̆ng huă, snăn mâo klei dưi. Snăn Yang Yêsu, ñu mlih hlăm klei mplư tlâo mta, klei mplư tui tâo leh. Snăn, sa, hŏng mnơ̆ng ƀơ̆ng, dua, leh čiăng mâo klei gưt asăp kơ ñu, tlâo, leh brei Khua Yang Yêsu kkuh mpŭ kơ ñu. Khua Yang Yêsu mâo kkuh mpŭ kơ ñu. Ƀiădah Khua Yang Yêsu, ñu mâo klei gưt asăp kơ Ama ñu, leh anăn ngă tui si klei Ama ñu mtă bi lu phung lăn ala anei, leh anăn lu bi kdơ̆ng hŏng Khua Yang Yêsu, leh anăn ñu lač čiăng mâo Aê Diê Abraham, Aê Diê Yakôp, Aê Diê Môis, ƀiădah thăm či yuăn pia leh thăm či tuč ñu mâo ngă tui si klei bi blŭ ôh, snăn, mâo tui si klei Môis kra blŭ ôh, ƀiădah ngă tui si klei ñu pô čiăng, snăn. Snăn sĭt si ñu mâo klei bhiăn mrâo leh, blŭ leh, djăp leh, snăn. Snăn Khua Yang Yêsu, ñu mâo klei dưi, klei bi kdơ̆ng hŏng phung Satan yang jhat, tơl djiê, djiê hlăm kđeh hră anei. Ƀiădah ñu mâo djiê ôh, ƀiădah klei anei jing klei bi sĭt klei blŭ leh êlâo, snăn. Snăn anăn tlâo kơ kăm năm ñu pia hdĭp, klei djiê mdê kah ñu, klei blŭ mdê djă ñu. Snăn, ƀiădah hdĭp ñu dôk blŭ tĭng huă, Aê Diê Ama pô mjing hdĭp ƀiă. Anăn čiăng drei, ară anei drei đăo ñu msĕ mơh. Drei đăo ñu đăo bi sĭt, klă, leh anăn ya mta bruă, klei hlăm klei blŭ ñu mtă mtam kơ drei. Leh čiăng drei dôk sĭt suôr, dôk ktang, dôk jăk, dôk mâo klei knang kơ Khua Yang Aê Diê. Tui si Klei Mmuñ hđăp, kdrêč 17 anăn, mơ̆ng mta, mơ̆ng êlan 6, truh kơ êlan, sa păn ñu blŭ mơ̆n, truh mơ̆ng êlan 6, truh kơ êlan 15, klei ñu blŭ anăn. Iêu wah lač kơ kâo, Ơ Aê Diê. Kâo srăng wĭt lač kơ ih, leh anăn ih srăng wĭt lač kơ ih srăng wĭt lač kâo. Snăn mơ̆ng klei arăng tư̆ juă, mơ̆ng klei anăn drei wah lač, hŏng klei kpă, hŏng klei ngă nô. Drei iêu anăn Aê Diê Yêhôwa, hŏng klei doh jăk, leh Aê Diê doh jăk, doh jăk, doh jăk, Khua Yang Aê Diê pô myang, leh anăn pô jăk. Ơ Yêhôwa, ƀuh kơ ih, nao bi tuôm kơ ih, bi ƀuh ñu, brei kâo ƀuh bi mtlaih ngă hlăm ñu. Snăn êlan 13 anăn ñu blŭ snăn. Anăn drei thâo iêu knang kơ Aê Diê. Iêu knang drei lŭm ti ñu tuč êlan kliăng, ƀiădah bruă ngă ñu ka djŏ ôh. Ñu ka klă ôh hŏng Aê Diê, hŏng Yang Mngăt Jăk. Drei đăo, jao jih Aê Diê drei, asei mlei drei, kơ Khua Yang. Drei myơr yơh truh drei mâo. Drei mâo, drei đăm mĭn ôh, leh drei srăng čiăng mdrŏng sah lăn ala anei. Hoàn toàn lăn ala anei amâo mâo klei mdrŏng sah ôh, kơ klei kpă kơ ih čiăng drei. Lăn ala mra rai, lăn ala mra luč, drei kơ lăn dôk jing mă bhiâo. Snăn rơ̆k krô mnga dliu, ƀiădah Aê Diê. Klei kâo blŭ srăng dôk nanao nanao hlŏng lar. Klei Aê Diê Yêhôwa blŭ srăng dôk nanao nanao hlŏng lar. Tơdah Aê Diê mă hĕ mngăt drei, mă hĕ êwa drei, kơ jih, kơ wĭt, kơ tui lăn. Amâo, yơh anei, Aê Diê drei, kơ jih, hdĭp mă bhiâo. Leh anăn drei mâo klei ƀuh, mâo klei akâo. Čiăng kơ phung găp djuê drei, ƀuôn sang drei, čiăng mâo klei ih mtao, čiăng Aê Diê mgang, čiăng Aê Diê kiă kriê drei. Tui si klei ñu blŭ leh hlăm Isai kdrêč 58 anăn. Ih, tơdah drei mâo klei knang, leh tơdah drei mâo klei đăo, tơdah drei mâo klei hluê tui Aê Diê Yêhôwa, Aê Diê srăng brei pô mkăn, srăng kiă kriê wĭt lăng drei, găp djuê drei. Leh anăn ñu amâo brei ôh phung roh soh sat ƀai, amâo dưi tư̆ juă drei ôh. Aê Diê, klei ñu blŭ leh, snăn yơh, drei thâo mâo klei mĭn tŭ, jih jang phung găp djuê, phung đăo drei, klei khăp iêng. Snăn yơh, jih klei kâo yăl dliê anei, ih, kơ kâo ăt sĕ mơ̆n. Snăn yơh, klei kmhal. Tơdah drei ngă soh, drei mâo klei kmhal. Tơdah drei ngă soh, drei amâo mâo kmhal ôh, drei amâo hưn ôh klei soh, drei ăt nao hưn klei Aê Diê blŭ mơh. Klei soh, dua drei ngă klei knŭk, klei knhôl, drei ăt dôk ti knŏng mơh. Arăng hĭn mâo ƀiă, ƀiă lu snăk klei mĭn snăn. Anăn yơh arăng hĭn yang jhat ñu, yuăn pia tấn công sung nanao drei, ñu tư̆ juă drei. Klei mĭn pô dô, klei mtô ngă klei găn, dah anăn lĕ bruă Lêwi, ñu blŭ leh, klei yap ñu blŭ leh. Tơdah sa čô pô ngă soh, Aê Diê bi kmhal jih čar. Arăng hĭn klei soh ñu bŏ. Dlai leh, ƀiădah drei amâo klei ka mâo klei săn asei mlei ôh, kơ klei anei. Ñu huă ñu ƀơ̆ng, mčah tian dôk Aê Diê Yêhôwa. Aê Diê brei ih ti wa yang lăn yang rĭm lăn. Aê Diê brei grŏng, Aê Diê brei angĭn. Drei thâo leh. Ƀiădah drei mâo jing drei, drei mpŭ Aê Diê, drei đăo Aê Diê jing hơăi mang msĕ klei hlăp. Snăn, ƀiădah klei blŭ jing êdeh klei ya. Ênuk đưm đă đă lâo dih, phung ngă ling kahan. Lâo ñu či ngă ling kahan, či ngă ñu nao riêng yang, yang kiă kriê wĭt lăng ñu. Nao pran pran lăng ngă. Ƀiădah drei jing mnuih sa ti mâo Aê Diê. Aê Diê kơ prŏng hĭn, ya Aê Diê kơ hĭn jing. Ƀiădah drei mâo klei knang kơ Aê Diê. Knang kơ Khua Yang. Snăn kâo mtă mtăn kơ jih jang phung drei, phung bi buăl Aê Diê, leh anăn dôk anak čô Aê Diê, brei drei mâo klei săn snei, drei pioh mơ̆ng wah lač, leh klei thâo klei kăm ƀơ̆ng wah, drei srăng mâo klei dưi. Klei Aê Diê blŭ leh, ta yang ăt nă mâo dưi biă jăk ôh, ƀiădah hŏng klei kkuh, hŏng klei kâo, hŏng klei wăt, hŏng klei bi sai. Snăn. Êster, kâo mñă kơ Êster, phung Môrdekai, phung sang kơ đăo tlâo hruê tlâo mlam, leh ñu wah lač anăn jing blah leh hŏng yang jhat anăn. Leh anăn Êster ñu bi tuôm hŏng mtao Asuêrus. Leh anăn mơ̆ng anăn mtao wĭt lač. Brei hĭn drei ka pioh mơ̆ng lač ôh, ka mâo klei săn asei mlei ôh, leh anăn drei nao ur, drei nao krao, leh anăn arăng amâo wĭt lač kơ drei ôh. Ƀiădah, ơ drei, drei knŏng, brei bi hing ang, leh anăn klei bi myâo ƀă, ăt srăng. Leh anăn klei ka čhĭ ôh, ruah ya, leh anăn nao, leh arăng dlăng kơ drei, arăng thâo kral drei. Si ngă drei klei jing. Leh lu mnuih čiăng jing ngă kŏ jing. Sa čô klei bi mă, klei ngă yang khua, črăn. Anăn mơ̆ng yŏng ôh tơ anăn. Brei bĕ drei thâo lŏ ƀuh drei pô, drei mpŭ dăng drei. Črăn pơmĭn jăk Aê Diê, leh anăn jih klei kâo blŭ anei, ih dôk truh kơ sum mtao, kơ lăp Aê Diê, kơ drei ih wah lač, wăt kâo, wăt ih, anak ih jing drei ăt srăng mơ̆n, kâo mjing